अबार की ये टिकट फिक्स हुई गया नी है? आपणे मध्य प्रदेश चुनाव का बीजेपी ने घोषित कर दिया प्रत्याशी, ने कांग्रेस ने ही घोषित कर दिया। हाँ, हाँ, वी ग्या नी है, विदु वी ग्या। बीजेपी ने ही जारी कर दी लिस्टां ने, कांग्रेस ने जारी कर दी। ने थाय मालूम है तो आपणे यहाँ नीमच जिला थी, नीमच तहसील थी, अने मल्यो कई नाम कांग्रेस थी, उमराव सिंह गुज्जर है, ने बीजेपी थी आपणे बापू दिलीप सिंह परिहार, बापू ही मल्यो, बापू है। हाँ, ने जावद थी कांग्रेस ने समंदर पटेल उतारियो। हाँ, ने बीजेपी थी आपणे सकलेचा जी है जे मंत्री जी, ने मनासा थी बीजेपी ने माधव मारू ही जितायो। ने वापस खड़ो करियो। जो माधव मारू जी वापस टिकट मिलियो, ने कांग्रेस थी आपणे नरेंद्र जी नाहटा भी मिलियो नीमच जिला में। हाँ, फिक्स वी ग्या टिकट ही तो। बीजेपी वाला का ने कांग्रेस वाला का। ने क्या लड़ाई चल रही ने, क्या कई विरोध ने, हैं? नरा ही विरोध कर रहे हैं के आना टिकट का दियो ने। अब चाल्यो तो चाल्यो है यो, जारी वी ग्या। अबे मो लागी रो अबार की चुनाव घणो घमासान वेगा है, घणो हारो वेगा। मो लागी रो है बिल्कुल। कांके दो ही पार्टियां टक्कर में नजर आई री मो, हैं? मतलब एक तरफा मुकाबलो कोनी हो, हैं? दो ही तरफा आयो, मतलब कई भी वी सके, कांकी भी सरकार बनी सके, मो तो लागी रियो है। पर थाए कई लागी रियो, मतलब आपणे नीमच जिला की ने मंदसौर जिला की सात ही सीटां है के ही, तीन नीमच जिला की ने चार मंदसौर जिला की, सात ही सीटां। तो कई लागी रो अण पे, मतलब कांग्रेस जीतेगा के कमल को फूल खिलेगा, कई लागी रो थाए? अरे आप ही तो, आप ही बहुत होशियार आदमी है, यूं ही हर कणे वोट थोड़ी दांगा कई। जो काश्तकारां के हंडे, गरीबां के हंडे ने करसाणां के हंडे उबा रेगा, वणे वोट दांगा अभी तो। हैं? अभी ये पार्टी देखी ने थोड़ी वोट दांगा कई। हैं? के आने बीजेपी दे दी, या होवे तो आने दे दियो, ने कांग्रेस दे दियो, ने यो दे दियो, यूं थोड़ी चालेगा कई। जो आदमी आपणा वश को होगा, आपणा काम करेगा, हाँ, वने दांगा अभी तो। पर एक बात समझ में नी री मारे, के आपणे गाम में वो तोतलो है नी, आको दन भर राजनीति की बातां करे, दन भर राजनीति करे, कि यो हवे ने, वो हवे ने, यो ने, फलाणो ने, ढिमको ने, वो नगी नी रियो अबार की, क्यां है वो? अरे वेगा, वेगा, ये के रौड़ी रियो वेगा तो, वेगा ये नवरो रेवे तो, आको दन भर यो ही काम है उनको तो। ये लो, नाम लियो ने शैतान हाजिर हुई गयो। कुण शैतान? कुण शैतान? शैतान को मतलब कई? ने कुण हाजिर हुई गयो? हैं? मने की रो कई? हाँ, बड़ी बड़ी पार्टी थी, बीजेपी ने कांग्रेस का सबसे मोटा मोटा नेता थी कॉन्टेक्ट आपणे। हैं? कई, एक ही में अंदर करी दूं हूँ, कई मने की मत दीजे। अरे हाँ, हाँ, बापूसा, नी कां थाए तो, पर मूं यूं की रो कि आजकल तू नगी नी रो तो क्यां गियो थो? का रे तोतला। अरे थाए मालूम कोनी कई, चुनाव है, मूं नवरा आदमी थोड़ी कई, बहुत काम है मारे, काम थो। ना अबार नवराई मली, अबे टिकट वटी गया, अबे तो, अबे नवराई मली मो तो। का रे, तू कई मनकां टिकट देवाड़वा को काम करे कई? हैं? कि तू ही उबो हुई जा चुनाव में के? हैं? एल के? तू ही विधायक बन जा। हैं? दूसरा ये वोट देवाड़े ने, दूसरा चुनाव जितावे ने, ये फलाना ढिमका ने उल्टा सीधा काम करे, अंती बड़े तू ही उबो वी जा चुनाव में, फार्म भर दे। थारे हंडे में, हाँ। कतरा साल वी ग्या देखां तोये थी दौड़ता भागता है। हैं? तू राजनीति करे, कई फायदो मलियो तो? वी जा चुनाव में उबो विधायक का। मैं बनाऊंगा विधायक, मांकी जिम्मेदारी। अरे काख्या, थी मो लंबी लंबी फेंकी ने, ने चणा का झाड़ पे मैं चढ़ावती। मूं कोई फार्म वार्म नी भरूं, ने फार्म भरी भी दूं, तो मारे पे अतरा पया क्या, जो चुनाव लड़ूं मूं? चुनाव तो पया वाला मनका के खेल है, आपड़ा खेल है कई? अरे, कन्ने क्यो पया वाला का खेल है? कोई कोनी। अबार आपी निडर, ने निर्भीक, ने सेवाभावी, ने कर्मठ, ने शिक्षित उम्मीदवार हाँ, ने लोगा की बीच में आपड़ी पहचान है, ने जनता को आपड़ा पे विश्वास है, तो आपी कई भी कर सका है। पैसो वैसो मायनो थोड़ी राखे कई। हैं? तू वीजा अबार की चुनाव में उबो, मांकी सबकी मांगा पूरी करनी। मांकी काश्तकारा की, बिचारा करसाना की भाव राव कई कोनी। अबार की तू उबो वीजा, मांकी एक ही च आवाज है, तोतला भैया। हाँ, हाँ, उबो हुई जा। हैं? आको गाम थारे सपोर्ट में रेगा है। आका गाम में यो सब करी दांगा थारे, कई वोट ने कबाड़नो गुबड़ी ने। हाँ, तू टेंशन मत ले, अबार की उबो हुई जा। हाँ, रे वीजा नी करे। ए, अतरा नोरा तो कोई कनका करे कोनी रे। हाँ, अतरा नोरा तो मने मारा भाई जी का नी किदा कदी। वीजा, उबो वीजा चुनाव में, मैं जितावांगा, मैं वोट कबाड़ांगा थारे। देखो काकाजी, अतरे झट डिसीजन तो नी लेवावे, पर हाँ, देखा, मु विचार करी ने कुआ था। अरे, विचार विचार नी चाले यहाँ तो, हाँ या ना के तू तो। हाँ, हाँ ना के, यहाँ विचार विचार थोड़ी कई। ए, बिचारा करसाना को दुख दर्द, तू मा ती जुड़ थको है, गाम का ती जुड़ थको है तू, मनका विचे रियो थको है, तो मालम है मांको दर्द, दुख दर्द, ने तू राजनीति भी जुड़ थको है, जनती ने। बाकी दूसरा नेता विधायक बनी जावे, ने फिर 5 साल बाद आवे, ना सड़क, ना नल, ना पानी, ना बिजली, ने कईस नी रे। हैं? तू मांकी विचे रियो थको, गाम को देसी आदमी है, हैं? ने राजनीति ती भी जुड़ थको, थारी पेचाण है। हैं? तू उबो हु जा चुनाव में। वाह, चलो, थी की रहा हो तो। चलो, आपणे यहाँ थी नामांकन भर दूँ, आ बार की मु चुनाव लड़ांगा बस। थाने की दियो तो बस, वोट कबाड़नो न हबाड़नो ने सबन में थाको साथ रहनो चावे मारे हंडे, कई? अरे, कसी बात कर दी, मैं तो थारे हंडे ही जा। दन रात प्रचार करवा में ने सब करवा में थारे हंडे रांगा। बस तू थे भूली मत जाजे, मांकी मांगा है। हाँ, यहाँ ती थू विधानसभा तक ले जाऊंगा मैं। हाँ, जनता में घणी ताकत रे। विधानसभा ती आदमी ये रोड पे ले आवे, न रोड का आदमी विधानसभा में ले जावे। अति ताकत रे उनमें। बस विश्वास राख तू। दर्शकों, ई मा गाम का की रा है क्या? तू भी चुनाव में फार्म भर दे बार की विधायक का। वोट कबाड़नो न हबाड़नो, पूरा क्षेत्र में प्रचार प्रचार करनो, सबाना को काम है। न्यू की रा ही ने मांकी बस ये मांगा पूरी करनी है, कांके मु राजनीति ती जुड़ थको हूँ, ने गांव को हूँ, ने लोगा की दुख दर्द हमजूं वणी बले मो उबो कर रही। तो दर्शकों, ती मो वोट दोगा के न दोगा? हैं? अरे, कमेंट करने ती हाँ ना तो की दो, कम ती कम ठीक होगा तो मोय विश्वास रहेगा कि हाँ, ती वोट दोगा। अरे दर्शकों को अतरो बढ़िया प्रेम, न अतरो भरी भरी ने प्यार मिलेगा, ये तू भी देखेगा है। दर्शकों, तोतला भैया चुनाव में उबा वी रहे है। तो वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब कर दो, ने शोर मचाई दो सब आमो, के अब की बार तोतला भैया, विकास का भैया, तोतला भैया, तोतला भैया जितानो बार की। निर्दलीय चुनाव, निर्दलीय चुनाव लड़ेगा ही। बिल्कुल, कसी पार्टी के दबाव में रही ने, ने कसी पार्टी के अंदर रही ने काम नी करनो आपड़े। निर्दलीय चुनाव लड़ांगा निडर वी ने। अभिव्यक्ति की आज़ादी, सब आपड़ी आज़ादी के बले लड़ रहे हैं। सब लड़ांगा ने तो जिताऊंगा, टेंशन मत ले। बाकी दर्शकों, वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब कर दीजो। अगलो पार्ट जल्दी आवा वारो है। तब तक जय हिंद, जय भारत।